Naj akana o Košice kulturno than. Ando phure berša o Košice sas jekh bareder than prekal o romane lavutara. Sas than, kaj o Roma avile thaj gele te bešel, a leskro nav sas romano Taboris. Kala Roma bešenas pe jekh than, ande peskere khera, thaj mušinenas te poťinel vaš o khera, thaj vaš e phuv, vaš o šmeci. O Roma sle prindžarde sar naj konfliktne Roma. Na sas diferento, sas jekh dživipen. Sa o khera sle legalne ando Košice le Romengere. Na sas ode osada. Na sas ode varesavo than, kaj avle ča avke o Roma, hoj avle a bešle. Ode kerde normalno administracija, a pal oda hin o dokumenti. O režimo phenel, na prindžarlas kajse Romen. O režimo prindžarlas ča Romen, so len na sas legalne khera, na sas len buča, thaj sle problemove. O režimo phagja o romano than, o romano Taboris ando 1975, thaj le Romen thoďa ando bloki te bešel, thaj mušinďa te cinel o režimo le Romendar o khera, o phuva. Kadi historija na džanel pes, nane phundraďi, anglo oda, hoj o Roma bešenas pe jekh than, e familija, pe jekh phuv sas ochto, eňa familiji, thaj sakones sas peskero kher. Iš bešenas khetane but šukar, o gadže džande romanes, o Roma džande gadžikanes. Oda sas sar open society, oda sas maškar o Roma, thaj but pes ikernas sar familija. Ande kadi Slovakija naj koda dživipen, so sas. O Košice ma naj kulturno than, sar sas ando phure berša. Kanake hin oda ajso zasuto than. Musaj te phenel, phagja pes kada, phagja pes thaj našťiľa. O manuša bičhavnas peskere čhavoren te sikhľol. Khatar e Budapešta phirnas but čhavore ke amende khere. O Nemci avle vaš o dad, vaš e daj. Ile len pre buči. Kernas buči. A bokhaha. Na denas te chal, ale bokhaha kernas buči. Paľis o dad denašľas odarik la daha. Ča kaj le dades vilinde andre Čanke. A ile les pale odoj. A e daj denašľas khere ke Blažova, a o dad odoj ačhiľas. Savore schopne muršen upre kidenas, so has saste, kidenas len pro nucimen buča. O koľajnici kernas prekal o bare mašini, kidenas len khatar o khera sa avri. Lenas či džuvľa, či phari džuvľi, či na phari džuvľi, lenas la. We spoke with children whose fathers were killed during the Second World War, based on the information of the local people who blamed them for being cooperators of the partisans. So 15 men were taken from one family and killed in Zvolen and buried in the mass grave. After the war, some of them, not all of them, some of them were identified by the remaining members of the families. Klincovci were not marginalized family. They lived in the center of the village. People knew them. They worked for other people. They were educated. They were good friends with their neighbors. In spite of those good relationships, they were sent to certain death by the same people they lived with. So this is reality which we need to recognize and which we need to deal with. It is really necessary to keep our identity and to be strong and not to be dependent on those relations. Phirnas o Nemci khatar o kher. Pro ola motorki avle, džanes? I on džanas andro kher, džanas la motorkaha. Ile le dades, geľas o dad. Ile leskere phrales, ale phandle len. O vasta lenge phandle, avka len ile. V tejto dedine, a my sme boli ako na Balogu. Ale táto dedina už, títo Rómovia už horeli. Oni ich pokladli do jednej miestnosti, do jednej izby ich pokladli, všetkých Rómov, aj deti, všetko. A z toho boku začali páliť. No, ale iľom oda ľil, rakľi džanelas, ta joj mange pregenďas. Sar len zachraňinďas e daj, bešenas paš amende. Akor avle ma papirenca, u avke ile savore Romen. Jekh o Židi, dujto Romen. Le Romen čhingernas ole charenca. Charenca the puškenca. No pa evakuinde amen, ma preile o Ňemci, u avka amen ľigende andro taboris. Okolen sako ďives labarnas. A bude čistý, ten a ten vystúpi a hotovo. No pisinde lenge o čislos pro vast. Mire bačiske, le dadeske. The la dake pisinde o čislos. Ake kade. Angličana, on amen avri slobodinde. Avke sa denašľam, sa džahas maj pešones, avnas o ruske motori, avke dži Berlinate pes arakhľam, no Berlinate, odarik avľam la mašinaha, dži Pragate. Me Pragate sar geľom, man sas flektifus. Delas mange e daj duma, hoj sar rovnas o čhavore, sar kerlas o papus buči phares, hoj fest šuko has, až nasvaľiľa, pro buke chudľa. Nakazlivo has les choroba, na has len so te chal, tak chudľa tubera. A jov chudľa presne prekal ole buča. But manuša mule prekal la tuberi, la bokhatar. Až akana pre lende avel sa avri, kole nasledki. Avke džas ola Bratislavate, Prahatar, no ode mek polokes džalas pro tuneli, ta starinlas pes pal mande mri phen, sas andro lageris, oj sas Bergen-Belsen, andre Ňemciko, mre dades labarde, the mra da dine andro Osvienčim, ča geľas ode mri daj, na ča mri daj, savore vagoni.